Mâp mpôl he nau. Nau păng gah, ka gĭt nau u păp tê gah. Ka sâu ta ƀon, hiu hên nâng. Sâu gĭt khăl ta ƀon jŭm bri nâng. Ngăn nâng jŭm lah mâu gĭt. Khăl nâng sao ba jŭm mâu gĭt. Tât nar a, jŭm tât năm a, tât khay ra nâng jê. U jê, gĭt ka hôi hăn tât a. Ma gĭt sai mâu mât u jê, ma gĭt nau. Tât gâp say ta rŭ hăn ta tât nă. Geh ma đŏng ma u păp ma nơm u nă. Jêh lah u ma gâp, geh nau ma kơ. Lah say u geh ma, gâp gĭt u ma u păp kơ lah nă. Jêh lah nau pa, mâp ta mâp kơ lah nă. Ta mâp ta mâp hăn. Ri jêng nau ueh nau maak, jêng ueh ta lu đăng, gŭ ndrel đăng ma u che jêng lah khân păng. Tê tât a nau ueh nau đăng băn, jêng chân ta lu, jêng gŭ ndrel đăng tâm u che, khân păng gŭ ta ma săk la Việt Nam, ăn che nau ueh nau đăng băn, jêng gŭ ndrel đăng tâm nau sa pakai, bu nâng gŭ gân, ta tâm nau tâm rong đăng, tâm lĕ nau kan, nau gŭ, tâm u che. Jêng gâp jăn lai, đe đa kơt nă tiêm, jêng nau ueh nau ngơi. Lah ueh đăng ma Brah Ndu, si lah ueh đăng ma nây yơh. Tâm program geh nă, năk sa geh đăng năm pra, đăng phung năk sa pra tâm rô, tu rian năm hap. Brah Ndu, geh ntŭk. Jêh ê đeh pa tong, jêh bai a nau hăng bai, jêh hên jêng năk sa. Jêh kăl e, jêh gŭ ndrel tu ƀon, jêh tât a kai nă, jêh khân păng tu Quảng Tín, jêh tât a Quảng Tín nă, hên tu ta sreh nă, jêh khân păng lŏ plơ̆ tay lŏ ta sreh ri. Gâp saơ nau rêh jêng, gâp saơ oh nur khân păng tâm oh nur nă. Hôm tâm rong gâp saơ. Hên nây jêng lah kon bu klâu, mê̆ hên ma kon bu klâu di. Jêng geh hên jêng pơh pham lao, jêng trŏ oh hên lĕ khĭt jêng hôm bar hê bu ur. Tơlah ndrăng khân păng, nur khân păng, tơlah nau hên sŏk ur sŏk sai, gŭ ur sai nă. Lah geh sŏr nă ta sŏr dơl, lah geh prăk ta sŏk prăk dơl iăr nă. Nă dơl ta dơl, gâp saơ nau rong nur khân păng ma ndrăng hên, lah ueh Kôranh Brah. Jêh ba ri bai ntoi nă jêng lah hôm, jêh ba ri lah hăn lor tih. Nau khân păng jŭ khăl hên tu ndrel nau maak, gâp saơ. Đŏng lah saơ. Bol lah ba ri hăn lor jêh, gâp saơ khân păng tu ndrel nau maak, khân păng jŭ, jêh ri geh mông tơm, jêh leo ta ri năm, jêh mông geh mông. Lah ueh Kôranh Brah, jêh dăn Brah Ndu gŭ ndrel nây yơh. Jêh lah ueh năk sa, jêh nhôt khân păng, jêh dơi mâp, lah ngơi he. Lah ueh, jêh dăn Brah Ndu gŭ ndrel yơn. Jêh geh mông ueh bơh aden đah lah, jêh lah sơnăk lah, kơnang. Jêh jŭ khăl ta hên. Tĭng tăn tâm nglay săk mâu dơi rĭng đŏng si. Knŏng nau tĭng tăn tâm Kôranh Brah. Tâm nau Kôranh Brah, jêng tăn Kôranh Brah mâu dơi. Ma he, ba bơ. Mâu knŏng nau a geh mâu tăn Kôranh Brah si bơ văch, ma ri he, nau tâm mâu dơi. He iăt đŏng nau Brah Ndu ngơi, sĭn kăn ngơi pĭt măt, sĭn kăn sa. Lu ya, Bơ̆ Kon Brah Ndu ơi. Hên tơl ueh May Bơ̆ Brah Ndu, gŭ ndrel sĭt phung hên, ê Bơ̆ Brah, tâm ôi, sĭt tâm mông a, ăt kơ nau đăm păn, ê Bơ̆ Brah Ndu. Sĭt đŏng păn ăp đŏng, ê Bơ̆ Brah Ndu, lah săn iăt đŏng nau May ngơi, ê Bơ̆ Brah Ndu ơi. Sâm May kơl hên, ê Bơ̆ Brah Ndu ơi. Pơk bôk pơk tôr hên, hên tơl iăt, sĭt tơl iăt nau ngơi khlay May, ê Bơ̆ Brah Ndu. Sĭt đŏng lĕ nau kon kăn, kon khlay May, Yêsu Krist. Amen. Năk sa, ê dăn sa, ê dăn păng. Kơ blah đăng, ê dăn ta khân păng eo khân nau. Ma khân păng khân nau. Ri hên mô đăng kê ngai, khân păng đăng bi bin nă, khân păng tu dul prach khân păng. Jêng aƀaơ nă, ri gâp nă jêng kon dâng mra prach. Đăng khân păng, ri gâp tu khân păng nă jêng kê. Lah Brah Ndu, đăng lah nă prach nơm tê. Brah he ăn gâp, tâm pă nau Brah Ndu ngăn Brah Ndu, ăn nơm. Ri tâm gâp nă geh nau maak đŏng, nau maak tâm gâp nă ri sai gâp đă rŭng rŭng geh. Gâp lah mâu kon gâp. Hơi kon. Njŭk hăn săp sai gâp hia, mâu hŏ mbơ̆ hia, pah pơnăp ma hia, năp pơnăp ri. Nê jêng gâp đă rŭng. Ri gâp tăng nau nkoch bri khân ay khân may tâm ƀon a, tâm năk sa. Jêh ri, du gưl ri gâp mâu ăn tâm Kôranh Brah. Du gưl gâp rngot đŏng, lah hăng kah gĭt u he che năk măt tâm me he, khân păng gŭ tâm jal he, khân păng tâm me ngăn. Ri pakơi a he uănh đŏng nau Brah Ndu ngơi nơm bu he hŏ răk jêh nơh, ri tâm trong tâm nây. May gŭ jŭm gâp, bơh năp pakơi, may king gâp ma ti brah may. Khlay hô ngăn nau may gĭt, tâm nau rêh gâp pô aơ. Jêr hô ngăn, gâp mâu dơi gĭt rbăng. Ri he pĭt măt ăn gâp mbơh sơm. Brah Ndu Kôranh Brah, gâp mbơh sơm. Lor gâp dŏng nau may ngơi aơ. Jêh ri geh hên iăt sŏk dơn. Tâm nau may mât mơh king gang, mât rmai hên, yor tă bơh ti Brah may. Nar aơ hên tâm rnê lor ma may sĭn. May gŭ tâm ăp nơm phung hên, nau hên tâm nting aơ. Ăn geh Kôranh Brah ndrel ma du phung nau rêh hên. Bơh mông hăn tât mông sât, ăn geh nau mpăn, mbơh sơm ma Brah Ndu tâm moh Yêsu Krist. Amen. Tâm nau Brah Ndu ngơi nkah aơ. Jêng bôk nau hên nti tâm mông aơ. Kôranh Brah mât mơh, king gang he. Nau mât mơh king gang he aơ, jêng tă bơh Kôranh Brah nơh. Lah he tâm mât mơh ndrăng he, king gang ndrăng he, mâu dơi. Lah nau Kôranh Brah mât mơh he, păng king gang he, păng geh nau dơi. He lah Brah Ndu Kôranh Brah, nâm bu u che păng tât ta aơ, tĭng ma năk sa păng koi bri nây, păng gŭ ta aơ păng geh du khay gŭl. Jêng ê năn jŭ khăl bu. Jŭ khăl tâm, sơm lŏ tâm mă ăp ơm. Lĕ hên nă. Tĭng ma kon păng, păng kơi nơh. Ê nă pakơi ta păng ta lŏ. Jă hăn păng hăn đŏng. Ê lah hăn pakơi ta hăn jong ôi. 6 khay, 7 khay mơ nă. Ê nă jŭ khăl. Nơh jêng tâm nau Brah Ndu ngơi nkah ma he. Nau mât mơh king gang aơ, jêng tă bơh Brah Ndu nơh. Geh nau dơi ma he. Ndrăng he mâu dơi. Yor ri nau mât mơh aơ, Kôranh Brah mât mơh he. Ntơm bơh u che he kăl e, tât he aƀaơ. He tât jêng tă bơh Kôranh Brah mât mơh. He gĭt blau tă bơh Kôranh Brah mât mơh. Lah ma nau păng mât mơh he đŏng, tât he blah bu ur tât geh sai, blah bu klô tât geh ur. Lôch jêh nây đŏng geh kon, geh sau đŏng nâm bu he aƀaơ. Mơ yor tă bơh Kôranh Brah mât mơh king gang. Păng mât mơh he, păng king gang he, nau duh, nau kop, nau kuet, nau ji ăp ndê. Ri tât he geh năk sa, geh put, geh kon, geh sau, geh kon, geh sau. Ri he nar aơ he mâu bah ôh nau tâm rnê nây ma păng. Ri lah Brah Ndu, tâm nau Brah Ndu ngơi aơ, jêng pô nây tâm păng mât mơh he. Ri he gŭ rêh tâm nglay săk aơ đŏng. He geh mê̆, he geh mê̆. Păng mât rmai he. Ntơm bơh mê̆ ntreo he trôm ndŭl. Tât mê̆ nây păng deh he lôh bri. Du lai hôm jê̆ nây đŏng mê̆ mbơ̆ mât rmai he. Jêr ngăn nây. Kĕt mbet păng joi nsiăm he sa. Ka mbet păng joi nsiăm he sa. Biăp mbet păng joi nsiăm he sa. Piăng mbet. Gơ gê ta. Mbơ̆ nơh ba, lah jêng kon nơh chŭt têh pŭm đŏng bri. Lah hên tŏ chraih nơh kon, nơh kao. Pŭ kon sai bơ̆ săn, dê kon lah. Hên nơh săn. Ri ăn mê̆ mbơ̆ mât he kăl. Păng mât he tât têh, tât kuŏng. Tât geh ur, tât geh sai, tât geh năk sa. Ri ăn he blau plơng mât khân păng đŏng. He blau plơng mât khân păng, ka kah he joi nsiăm păng. Bơh thang bai. Ka kah he joi nsiăm păng. Biăp kah he joi nsiăm păng. Piăng kah he joi nsiăm păng. Nây he plơng mât mê̆ he, plơng mât mê̆ he. Lah ma geh hiu ueh ta, nsing ueh ăn păng bri. Ri blah plơng. Kăl e nơh păng mât he nơh. E păng koi. Cho nơh păng jut. Nơh păng mât mơh he. Ri aƀaơ he lah mât. Nâm bu năk sa mê̆ mbơ̆ ê dăm păng mât. U păng che păng tât a ueh. Năp păng mât. Bas ta, bas ta. Nây jêng nau he tâm mât tâm nglay săk. Ri gâp geh nau tât đêt đŏng. Bar hê mê̆ kon ri. Ri kon đah. Ri sai păng lĕ khât. Jêh ri kon i mbơ̆ păng lĕ khât. Ri ntơm bơh jê̆. Jêh ri mê̆ păng mât kon păng nây. Păng nsrôih. Ê yih nsrôih, ê mih nsrôih. Joi ndơ sa gay ma ăn kon păng nây. Gay ma geh ndơ sông sa. Păng joi prăk đŏng ăn kon păng hăn nti samƀŭt đŏng. Mê̆ păng lah ma kon păng: Hơi kon, may hăn nti samƀŭt kon may. Sĭt may nti samƀŭt ta, may mpeh jay ta kon. May thon ndơm glah ta kon. May gâm ta kon, may ƀư biăp. Kon păng iăt nau mê̆ mbơ̆ păng ntĭnh nây. Păng ƀư rĭng ƀoi nau mê̆ mbơ̆ păng ntĭnh. Tât kơi păng nây đại học. Tât păng jêng lah păng doctor. Păng jêng bác sĩ. Tât păng jêng bác sĩ nây păng gŭ thành phố ri, păng ngai. I mê̆ păng nây gŭ a ƀon. Ri kon păng nây joi jêh mê̆ păng. Kăl e tâm hŏ geh phone. Geh phone nơh tâm kuăl mâu geh. Hăn ma jêng ngai. Ri mê̆ mbơ̆ păng nây, mê̆